Thè́zṳ̂́ pě̤nyá̤ kǔ tôangke sò̌wá rénha vǎngpnò phûklya̤ tǎ̤sǎrǎ ya̤sǎrǎ kè́ a ni nanghtǎ mjingkǎn pnò bě vǎngpnò hò́hǎo kadǐkadǐ ya̤ ò. Khè́kǔ tôang û̌ pǎ tôdwǒ, kná inanghtǎ mjingkǎn pě̤nyá̤ ni phûklya̤ dè́ tǎ̤sǎrǎ ya̤sǎrǎ pnò bě vǎngpnò hò́hǎo pǎdě, thè́ngè̤ a kû̌laphan kyǎphan dû ya̤. Pǎ û̌ omyá ni kè́ a ni hǒ vǎngpnò tǎ̤sǎrǎ ya̤sǎrǎ kèkwè a byá phan kuô̌ nabǔ í. Pânpnò kè́ cimó, chán plak tangjú, G1 mò̌ kabròt G5 kè́ pnò lá̤ pè̤ lǒ tǎ̤pnò konè́ kèka̤, pè̤ lǒ tò́ prè̤dênghné, kná tǎ̤sǎrǎ ya̤sǎrǎ kèya̤. Vǎngpnò phûklya̤ tǎ̤sǎrǎ ya̤sǎrǎ kèní, rinhǎ rwókhè̌ û̌ phan û̌, a ni mǒ û̌ omkhri, û̌ mǒkǔ, û̌ mavang, û̌ kǒkhè̌, kè́ û̌ omyá kèní ya ò, omǒ pangbrang.